اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، امی جی، کی ہویا؟ پریشان کیوں بیٹھے ہو؟ پت، میں پریشان نہیں ہیگی، میں غصے وچ ہاں۔ غصے وچ؟ ہاں جی۔ اوئے میری امی، میرے سوہنیو۔ میں کہیا، میرے نال نہ ایداں کر، میں جانا تیرے نال آ۔ توں ہن مینوں پتہ توں ٹکٹ کراؤنی آپنی۔ کتھے نوں؟ کراچی نوں۔ اوہو، امی جی، میری گل سنو، میری مجبوری آ، میں چاراں دناں دے وچ تہاڈے کول ہونا، امی جی۔ پت، 4 دن میں نہیں رہ سکدی، تیرے بغیر نہیں میں رہ سکدی۔ ایتکی میری وی ایہہ نا خیال آ کہ میں جانا تاں تیرے نال ہی جانا۔ امی جی، میں سو بسم اللہ کر کے لے جاواں۔ امی، پتہ کی چیز آ؟ ایڈا لما سفر آ، تسیں اللہ معافی دیوے رستے چ بیمار ہو جاؤ گے۔ امی جی، اوتھے کیہڑا رستے دے وچ کوئی ڈاکٹر ہونا؟ ریل گڈی دا سفر بہہ بہہ کے، بہہ بہہ کے گزارنا پیندا امی جی۔ پت، اللہ دی سپرد، اللہ ہر وقت نال ہوندا۔ میں نہیں ہٹنا، میں جانا ایتکی، میں ضرور بر ضرور جانا۔ امی جی، پتہ کی چیز آ؟ گل سنیو میری پیاری امی جی۔ امی، پتہ کی، ایتھے ڈاکٹر نوں میں کال کر دیندا، میرے دوست آ جاندے آ، اوہ تینوں دوائی لے دیندے آ۔ اوتھے امی جی تہانوں کچھ ہو گیا، میرا کون آ تہاڈے توں بغیر؟ تہاڈیاں دعاواں نال ترے پھردے آں امی اسیں۔ پت، خدا ہوندا بچاؤنے والا۔ میں جانا ضرور آ، تینوں دس دتا کہ میں جانا، میرا ٹکٹ پہلے کرا۔ زندگی موت اللہ تعالیٰ دے وس آ۔ مینوں دوبارے دوبارے نہ کہا۔ میں پتہ رات جیہڑی آ نا گزاردی آں، 10-10 منٹاں گن گن کے، 10 منٹاں بعد، تے کہندی، کتھے کو رات چل گئی آ، کنی کو رات چل گئی آ۔ پت، میں رات گزاردی آں، ایتکی میں نہیں ایتھے رہنا، میں تیرے نال جانا۔ امی جی، میری گل سنو۔ اوتھے امی جی میں جاندا ہی آں، اتردا آں، اتر کے 2-3 گھنٹے دے وچ میں واپسی گڈی چ چڑھ جاندا آں۔ صرف جان آؤن دا ہی صرف مینوں ٹائم لگدا، باقی کوئی ٹائم نہیں لگدا۔ سفر ایڈا لمبا امی جی۔ پت، 4 دن لگ جاندے، 4 دن۔ توں جاؤں گا نا، میں تیرے نال ہوؤں گی، تینوں وی حوصلہ ہوؤگا کہ میری ماں میرے نال آ۔ تے پت، مینوں عدالت وچ باہر کڈھ کے اوتھے بٹھا لئیں۔ اوہو، امی جی، اوتھے کوئی کیہڑا آپنے آ؟ پنجاب تاں نہیں ہیگا۔ اوتھے تاں امی اوہ غیر علاقہ، کوئی جاندے ہی نہیں ہیگے آپاں نوں۔ اوہ تاں اوتھے تسیں اکلے بیٹھے رہو گے۔ اوہ تاں سیانی ماں، میں اوتھے بیٹھی رہوں گی، اللہ نوں یاد کردی رہوں گی۔ دوبارے نہ میرے کولوں ہن کہائیں، میری سیٹ پہلے کرا۔ امی جی، مہربانی، تسیں دعا کریا کرو، تہاڈیاں دعاواں دے نال اسیں ترے پھردے آں۔ امی جی، مینوں بڑی ٹینشن ہونی آ، تسیں اگر تہانوں کچھ وی ہو گیا، میں نہیں چھڈ کے جا سکدا۔ نہیں پت، نہیں، میں جانا ضرور۔ امی۔ مینوں دوبارے نہ کہا، میں جانا، پہلاں میری ٹکٹ ہن کرا کے دے پہلاں۔ امی دیکھو، آ پردیسی آ جیہڑے باہر دے ملکاں چ جاندے آ منڈے، امی اوہناں دیاں ماواں وی تے پچھے گزارا کردیاں۔ تہاڈے پت نے تاں چوتھے دن آ جانا، اوہ تے سال سال، 2-2 سال، 3-3 سال گزار کے آؤندے جی بچے۔ پت، اوہناں دی وی اللہ تعالیٰ زندگی کرے، ماواں ایداں ہی تڑفدیاں آ، پر اوہ نال نہیں جا سکدیاں۔ پت، میں تیرے نال جانا۔ ہاں، کراچی آ، میں نال کراچی نوں جانا۔ امی جی، مہربانی، دیکھ لو، میری امی، من جاؤ نا۔ دوبارے نہ مینوں کہیں۔